Jue pasakukuani, pasakukue ts'ïmini botija párichani. Pékiksï no. Sési jimboxaka, sési axantasti. Ma no k'óru no, tata Rey. Iásï uandantskorheaka, iásï uandantskorheaka, para indeni chkarini, kuerantani indeni chkarini. Jarhasti ma significado ma, para ts'ï chkaricha, no ískusï, tata reycha, no ískusï no. Parece que jimisï no, jarhasti ma uandantskua. No me guata. Uékapirinkachi máteru jini ísï. Uénperani. Ísï arhikuarhesti. Pasakukue, pasakukue t'arhetskuechani. Tata Rey sapichu, pasakukue, tata Rey sapichu, xáni sési uarhani jaka. Solis botija páricha. Jue ma uinhani pasakukuani, jue ma uinhani pasakukuani ts'ïmini botija párichani. Xáni sésiksï uarhani jaka, xáni sésiksï no, junguani jati, ts'ï músicoechani no. Pasakukue ts'ï sapiratituechani, pasakukue. Jue pasakukuani botija párichani. Xáni sésiksï uarhani jaka. Eskaksï ne jiánkuni jápka, tata juradoecha. Exexati iámendu ambe, sángani ambe. Misa uáta calificación. Tanto vestuario, coordinación, ka iámendu tata reychani. A ver. Jue kánekua pasakukuani ts'ïmini botija párichani. Parece que iásï k'óru ísïska ia, t'arhe. Ka enkaksï jaka jimisï tumbicha, para kaksï prevenirikorheni jauaka, lóts'ï jimisï kanaratia tumbicha. Juantsïkuri tata Rey sapichu, Juantsïkuri, Juantsïkuri. Jue kánekua pasakukuani ts'ïmini botija párichani. Parece que xáni sési jurhenantaki iásï k'óru uéxurhini. Parece que iásï k'óru ísïska ia, tata Rey. Indesï toritueri para ka sïnan kuerantani. Ándale. Nésï juatsï ísï juatsï. Gozando tata Rey, gozando tata Rey. Eso. Iásï k'óru ia. Iásï k'óru ísïsti, tata Rey, iásï k'óru ísïsti ia, pe, iásï k'óru ísïsti ia. Ándale. Tata autoridades de bienes comunales, jue pasakukuani ts'ïni botija párichani. Méchiki sési uarhani jaka. Iásï k'óru ísï t'arhe, iásï k'óru itsïmeia, itsïmeia. Ísï uandani botija juáricha o botija páricha. Jue pasakukua, jue pasakukua uinhani. Eso, tata Rey. Tata Rey, sasï acá. Gracias a Dios, vamos allá. Iámenduksï kuarhachukantasti, iámenduksï kuarhachukantasti. Diosï ma tata Rey, Diosï ma ixujtsï nerontaxaka. Pasakukue, pasakukue. Cha kuanatsïnti, cha kuanatsïnti. Bueno, jimini anhasti ia no. Inde kúnkorhekua. Botija páricha. Iásï, iásï, sino, kétsentaxati ia. Ka kánekua sési jarhasti, sino, jurhentani jauaka, jurhentani jauaka. Ka tátiri música.